Ole dadinggu, takarara ate bata tabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba, panewe Wejewa. Toma tarenge po ne li'i na Morida Mori Yesu Kristu, mainda kata mendingi patulu panggata, awali Nya Matua kata waige sambayanda. Mainda kata sambayang. Alla Ama ma anena surga dana, ma pamalangi langu takau Ama, a enganyangge bokoro gulu karawa ma, lodo mono gede dia na wene bina ne'e. O Ama, ne bamakako kalo ketole kama, ma marenge li'i kabola mu. Ga'i kana ku kamareka dekara ge bamakako ne toleka ma. Ne bina ne Ama ga'i ka matada kama kananu na li'i kabola na lunggu limagu. Yaku mapande manakata maneilo. Ga'i kama pande ge, mono kama puisia ma, pamarenge ma makananu ge li'i kabola mu. Lima gata baya ma Ama, ua obi me ngarakuana pedoku pedenga ma. Oro ngarana Ana Mane mu Mori Yesu Kristu, tagulisu, tagugouka ma, ma papene ge sambaya ma. Amin. Ole dadinggu, li'i na Morida parenge da ne lodo, adeke waige wali buku renungan Wasiat, ne judul na we, lunggu ina we. Mori na rengengga sambayanggu. Tadeke waingge wali na Masmur kawuku 116 mata 1 mono mata 2. Tuki na mono ina mata 12, tuki mata 19. Takana pakanananda ne lodo, na Masmur kawuku 116 mata 1. Lunggu ina we li'i na Morida. Ku manawara i Mori, mala na rengengga li'inggu mono kalaironggu. Ole dadinggu pamanawara na Morida Mori Yesu Kristu. Ia ana lakawa ki'i na nggonggola wali sepeda deta. Lapata na manu'a. Na ngi'o mangeddi lolo pana kapombara. Tilu ngi'o na, na dapa kadenga awa kina ata, dana kadenga awa kina ata, taka na kadenga ni inana. Na waingge ate dana na, na inana na renge wa mono amia nggata wi. Lapata apakalada na we ate na. Ina kai we tilu sanduka na ata karete na. Ata apadeku abuai pana kalairo mbarana i Alla apande da arenge we. Lapata pania i Alla apatulu apanggata. Aina na parawi na pemasmur. Ole dadinggu, Masmur 116 ne nawara pandondowa ne lodo kalada Paska da ata Yahudi. Pemasmur na pamalangi wa i Mori. Oro na renge we li'i kalairo tilu sanduka papodana. Pemasmur na palarangge tuba tauna. Apoda bangge ne manawara lapata patulu panggata awali mbarana i Mori. Na teki we, ku manawara i Mori, mala na rengengga li'inggu mono kalaironggu. Pasakita na pemasmur na mandungo we. Mala na i Mori dana titoki we pana renge we sambayang. Taka ate akawadeka. Menenge manawara pana wale anda. Na wale nda sambaya nda, lapata patulu panggata, na tadi taka we. Oro baina we, nama pande po we, pata pamalangi wa, inda titoki we, pata teki waingge rowi, taka toleka, adeita ka wunda wa ngarana. Ole dadinggu pamanawara na Morida Mori Yesu Kristu. Tilu mila ndengo lapata mawila papoda, notongge na tadi we papangeda, dana renge kida we sambaya nda i Mori. Neli dia na i Mori na palolo nda we. Mala na i Mori na renge takawanda. Mono na mila ate dara koko. Oro mila ate dara koko na i Mori na kadenga nda gai nanggu. Kada na titoka we bata eleta mono kalairo mbarana i Mori ne bata poda na mila ndengo. Pangge mbali na we tada pambula bai i Mori lenga na pandua we mbarana. Li'i kabola na i Mori nyapo na we kata karawa we ne bata kangutuna, lapata enganyangge pamene wi i Mori. Karawa we ne bata tuke mbarana i Mori, inda oro kina pawaengge pakabu ate. Taka karawa we oro manawara, lapata toleka apatandina. Amin. Mainda kata sambayang. O Alla Ama ma, anena surga dana, mapamalangi langu takau, li'i kabolamu marenge matada ba we. Apanunga maga, mala you Ama a enganyangge a renge mawe, ngarakuana li'i kalairo ma ia ata ia ata. Iti li'i kabolamu pakananu ma, paiko ma ate dana ma ia ata ia ata. Ga'i kama puisia ma pamareka dekara ge ne tilu toleka ma. Ua opi me ngarakuana pedoku pedenga ma Ama. Oro ngarana Ana Mane mu, oro Yesu Kristu, mapapene ge sambayang. Amin. Ole dadinggu, duka kina li'i na Morida parengge da ne lodo, da bulakangge like we, subscribe we, mono baparatungge mbarana ole da ndawadeka. Ne bata paratungge ole kaibana bata talarangge li'i kabola na Morida. Maringina.